To'on re ri'j taq cristian. Q'atb'al tzij re tinmit aj Tz'unun Kab' tijye' b'i rechaq ri'j taq cristian re qasiwan qatinmit. Wi' nik' cristian tijin tijta' taq wuj re ri'j taq cristian. Re tijsuj taq jtz'ib'aj b'ijaq li to'on re tiye'saj pwaqaq. Jwi'li'li tiqaye' b'i rechaq ri'j taq cristian, ma ye' wuj, ma ye' pwaq re jalan cristian. Nen raj to'on li rajwax na tijb'ane' na jwach wuj jeli' li tinmit K'iche', li pop'il chak, Ministerio de Trabajo Social. Tijk'am na b'ik kib' wuj, esal jwich jwi'l, fe de edad, pach juujil k'aslemal, DPI. Jinon tijna' wi' tib'a te re yaj winaq tichakun li q'atb'al tzij re qatinmit aj Tz'unun Kab'. Jb'ij Luis Tzunux, jinon tijna' wi' atsik'in b'i li q'asb'al yoloj, 38 55 35 84 y 79 51 81 25.